Aanii, Mawla Shawana. This is part two of Ojibwemowin homework. Miigwech for all the time and energy you put in to keep our language alive and well. Chi-miigwech. Nahaaw, ambe. Ojibwemowin lesson, Mawla Shawana. Deer asked me if I seen two orange-colored chairs. Waawaashkesh gii-kwejimig giishpin gii- waamdamaa niizh e-ozaawmingaandegin pabwin, pabwinan. Ahaaw. Again, miinwaa. Waawaashkesh gii-kwejimig giishpin gii-waamdamaa niizh e-ozaawmingaandegin pabwinan. Ahaaw, nishin. Niiwin nango. Gii-kwejimigoo wii-biidoowaan naanan bidakjiiganan. And again, miinwaa. Gii-kwejimigoo wii-biidoowaan naanan bidakjiiganan, bidakjiiganan. Ahaaw, ambe, naanan. Gookoosh gii-kwejimigaaza, gii-kwejimigaaza. I might have messed that ending up. Wii-daapinang mookmaanan, mookmaanan, mookmaanan. Miinwaa, gookoosh gii-kwejimigaaza, kwejimigaaza wii-daapnang mookmaanan. Ngodwaaswi nango. Gii-kwejimigaazwag, kwejimigaazwag wii-naadmaageyaad, naadmaageyaad, naadmaageyaad owe jiimaan. Miinwaa, gii-kwejimigaazwag wii-naadmaageyaad owe jiimaan. I hope I didn't totally mess that up. Nahaaw, miigwech, Mawla Shawana, miigwech kina wiya. I salute thee, all the kina wiya Ojibwemowin students. Chi-miigwech.